Сноровка, если есть, то даже не то, что сложно, наоборот, это очень приятно. Ну и главное, чтобы инструмент был хорошо наточен. Виктор Яковлев котькыӵе арберилэсь мар ке но выльзэ пӧрмытыны быгатэ. Соин ик йӧн ужан борды бадӟым мылкыдын басьтӥськиз. Таяз радэ скульптураоссэ Египетлы сӥзьыса лэсьтэ. Кибашлы уг ваты, фигура пӧрмытон понна усто тӥрлык сяна, син азе вуоно образэз пуктыны быгатон кулэ. Йӧно скульптура мед кылдоз шуыса, чыры-пыры арбериослы но саклык висъятэк ӧвӧл. Самой шуг-секыт лэсьтыны ымнырзэ, бамзэ сфинкслэсь. Малы ке шуоно, туж шонер шедьтыны кулэ синъёссэ, ныръёссэ, интыяз мед пуксёзы шуыса. Йырыз туж бадӟым но медаз лу, туж пичи но медаз лу. Соин ик самой секыт вал ужаны ымнырыныз. Эграын йӧ скульптураосын фестиваль радъяны мылкыдзы кылдӥз «Удмуртский лёд» ужрад борсьы. Нырысетӥ фестивале вить кибашлыос пыриськизы. Соос Францилэн, Италилэн, Англилэн, Китайлэн но Египетлэн тодметъёссыя ужазы. Выль ар азьын Эграын улӥсьёслы выжыкыл кылдытон бордын тыршизы. Выль ар праздникез пумитаськом таӵе чебер интыын, милям площадьын, кудӥз ещё чебергес луиз. Та традиция, кудӥз ми тань туэ арын карим заложить, обязательно улыны быгатоз сояз но арын. Самое главное, что в процессе этого фестиваля мы выяснили, что те сотрудники, которые были помощниками наших мастеров, они тоже приобрели навыки резьбы по льду. И вот они же в следующий год, надеемся, что будут тоже заявляться уже как мастера. Нош выжыкыл дунне эграослы усьтӥськиз пеймыт луэм бере. Соку йӧ скульптураос яркыт тылъёсын ӝуаськизы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».